Taja na bosi. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ih, gassing-gassing inaka. Tapi sebelum pantamakki anne acaraya, kupalaki ri katte ngaseng, marilah kita menundukkan pikiran, tenangkan hati untuk bersama-sama membaca Ummul Quran, yaitu Suratul Fatihah. Semoga kita diberkahi ri lalang kaniakkanta anne. Tapi, auzubillahi minasyaitonir. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق آدم على صورة محمد، وخلق الإنسان على صورة الرحمن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يضل من يشاء ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسول وحبيب، أرسله إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم فصل وسلم على النبي الكريم، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في الكتاب الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. قال أيضا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tazkiratul ta'ziyah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum maka marilah kita memanjatkan puji syukur mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia Karaeng ansareaki segala bentuk nikmat, baji' nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, terlebih-lebih lagi nikmat iman, sehingga poro nia' battuki ri tampaka anne untu' dalam rangka menghadiri acara tazkiratul maut ri lanri nia'na ammoterang bijanta, yareka sari'battanta almarhumah Daeng Te'ne. Mudah-mudahan ri kaniakkanta anne nania'ja nabarakka' ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pammujia nipoterangi ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' ia Karaeng ampa'jari linoa lollong bonena, ia ampa'jari ampa'le'basaki matea siagang tallasaka, iamitu se'reji Karaeng nijai anynyomba. Ia Karaeng parallu nipakalompo, ia Karaeng parallu nipuji. Taena passangalinna, passangalinna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka punna nia' ampujiki, kipoterangi ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu alhamdulillah, karena iaji parallu nipuji. Hadirin jamaah tazkiratul maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallang pa'bari sallang tuli nipabattu mange ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia Nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa. Tena maraeng a'jari conto paling mabaji', pamminawangang paling coco', yaitu uswatun hasanah. Taenamo mala'biri', taenamo parallu niikuti, nipare' conto passangalinna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angngapai? Nasaba' ia Na'bi tau salama' siagang lampakasalamakki sallang ri Yaumal Qiyamah. Maka punna nia' kipoterangi, salawakki mae ri Na'bia. Ia Na'bi diutus oleh Allah sebagai rahmatan lil alamin, rahmat pangngamaseang ri sikontu alanga, teai rupataua bawang, tapi seluruh yang ada, baik makhluk-makhluk niaka kacinikang siagang tenaya nakacinikang, ialah iamintu nisare rahmat pangngamaseang ri Karaeng, ero'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe' kipammopporanga. Anne niaka ammenteng ri dallekanta, tena nakubattu angngajarakki, apalagi ampa'guruki, kipammopporanga imang desa, pa'desa. Tena, tapi kaniakkangku anne untu' battuja a'bage ilmu, a'bage pengalaman, mudah-mudahan katte mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pale tarima kasih mulai ri cappa' utta, sanggenna naung ri cappa' bangkenta pala' popporoka. Sikali pabuing, tena nakubattu angngajariki, apalagi lappa'guru. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna bicara kamateangi taua, pasti semua pernah mengalami. Anjo nikanaya mate, le'ba' asemmi nialami, battu angkana, ri lalang tasse're-se'rea balla', pasti le'baki kamateang. Punna teai ammatta, anatta, ataukah bija-bijanta. Battu angkana, anjo matea teaji anu masahoro', battu anu siratanji akkajariang. Olehnya itu, antu matea tenaja nakkulle nikamallakkang, tapi tena tong nakkulle barani dudu taua. Apalagi inne kadang kamma inne, jai garring. Ya. Jari sikalipa pole, tenaja nakkulle barani dudu taua, tapi tena tong nakkulle malla' dudu. Karena mati itu adalah rahasianya Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga napakaingaki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana dibacakan tadi oleh Pak Imam, yang dikatakan oleh Pak Imam bahwa, "Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur." Allah berpesan kepada kita, nakana Allata'ala, "Kupa'jari intu matea siagang tallasaka. Nasaba' ero'naji kuasseng inai paling baji' amala'na." Pertanyaannya, kenapa Allah mendahulukan mati baru hidup? Dia tidak mengatakan al-haya baru al-maut. Tapi di ayat ini Allah mengatakan, "Saya ciptakan mati dan hidup untuk erottaji niasseng inai paling baji' amala'na." Angngapai? Nasaba' katte barang mateki. Kita ini barang mati. Olehnya itu, kita akan mati. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena antu matea, rahasianai Allah Ta'ala, maka parallui taua sitinaja. Battu angkana angngerang boko. Kakicini'mi almarhum ri wattunna tattonrang, kiciniki naung. Nia' inja matanna, nia' tolinna, tapi tenamo naccini', tena tommo nallangngere'. Angngapa anjo? Saba' tenami tallasaka ri kalenna. Kammanne lampua, nia'ja lampu tapi tena setoronna. Artinya tidak bisa lagi. Battu angkana siapa? Yang punya hidup ini adalah Allah. Anne tallasaka massing niaka ta'dongko' ri batanna kalenta, antu miliknya Allah. Karaeng Allata'ala pata, tea katte. Manna nijangkero inalle, pasti lampai. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah selalu memperingatkan kita, "Jagako nikanaya mate." Karena sitojeng-tojenna le'baki nikuta'nang inai kerea paling jago, inai paling kuat. Ternyata bukan, teai anjo paling terasaka, anjo gassing anjagur sikaliji anjagur, nareppe' batua, teai. Ya, atau anjo gassing ammisang karung, teai tau terasa anjo. Tapi kata Allah yang kuat itu adalah yang selalu mengingat mati. Tau selalu angngu'rangi nikanaya mati. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanri kammanaminjo jari pelajaran minne ri almarhum bahwa sallang se're wattu lakamma tongki anjo. Mau tidak mau, rela tidak rela, suka tidak suka, pasti dan pasti akan kita lalui. Ngapai? Nakana Nabia, "Al mautu babun wa kullun nasi dakhilun." Nah, setiap pintu mati itu adalah pintu. Kan ero' aseng jaki antama ri suruga to? Ero' aseng jaki, Bapa. Ero' mateki rong. Dengan bacaan hamdalah, "Alhamdulillahirabbil alamin." Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.